So, ta shin ayns y margey ayns Colby, faggys da'n raad Ballakilpheric, as ymmodee vlein er dy henney va feailley goll er ayns y margey shoh. Va'n feailley goll er ayns y margey shoh, as ren ooilley ny sleih voish Colby creck ooilley ny stoo, ollan, yeeastagh çhirmit, taffy as arran ginger, as s'liklee dy row kiaull goll er. Va'n feailley cummit ayns Colby dagh vlein er y 6oo laa Mee ny Nollick, Laa'l Catreeney. Laa'l Catreeney ee hene, v'eh cummit er yn 25oo laa Mee Houney. Agh s'liklee ec y traa ren ooilley ny earroo cooishyn caghlaa, yn date caghlaa voish Mee Houney dys Mee ny Nollick. As Noo Catherine, v'ee noo cadjin ayns Mannin, as va kuse dy boayl çhymnit jee. Va Keeill Catreeney ayns Colby, just er y raad, va Çhibbyr Catreeney, as ayns Purt Çhiarn ta çhibbyr er y shooylaghan ayns Purt Çhiarn, Çhibbyr Catreeney, as keeill ayns Purt Çhiarn, Keeill Noo Catreeney. Dooyrt ad dy row ny feailley goaill toshiaght lesh yn cosheeaght. Kuse dy deiney voish Colby marroo y kiark, as ren ad shooyl trooid yn margey lesh y kiark ry-cheilley, as ren ad shooyl jees as jees, as ooilley ny sleih voish Colby shooyl cooyl jees as jees, gyn edd myr v'ad ec y shirveish ny marroo. As ren ad goaill arrane, Kiark Catreeney Marroo, as eisht hie ad dys y thie lhionney, as ren ad farrar er y kiark. As yn nah laa hie ad er ash dys y thie lhionney, as ren ad tayrn fedjagyn magh ass y kiark, as freayll ad son aigh vie, hug ad yn kione as ny cassyn fo yn thalloo. As dooyrt ad, my ta'n sleih scooyrit, dooyrt ad my nyn gione, t'eh er goaill fedjag ass y kiark. Kiark Catreeney marroo, kiark Catreeney marroo. Gow's y kione as goym's ny cassyn as ver mayd ee fo yn thalloo.